Ake ru'u nggomi. Ake ru'u nggomi. Demi mandi wede. Ora, ora, ora. Mbak Lira, mohon izin. Tampilnya Abu Uli. Ya, mungkin ada yang belum tahu nama asli saya. Kebetulan hari ini saya akan memperkenalkan nama asli saya. Perkenalkan, nama asli saya Munesa. Bisa dipanggil Mulis, bisa juga dipanggil sebagai Abu Uli. Yang penting lebih nyaman tuh. Tu, tu, tu. Mabu kai. Mai. Mai, wara. Wara. Sensi awal para waya. Nggara gaga si umur pira, Mas? Terganteng. Wa'u punang. Nggara meni sari, berjujur lalo. Kebetulan nahu tolu wei, kalau di soti wei. Ojo rama-rama aja, Pak Kadimat. Mohon izin, Pak Kades, potong nahu. Acara bebas kai, Pak Kades. Anu, wa'ura tutup acara. Jujur, biduan e, wati wara hanu e, wati wara sawer kai. Sangkabet. Alae, ari mai ta ra Kades. Toki sampai kapi, tolu wei, tolu wei pada ma nggomi. Ya, baik, satu tembang manis, Cantik. Kasih Allah, bade. Bade ra, bade ra. Iko du tu, tu si bade. Di bade. Ora kayu motor. Ana guru harap kau. Kalau nem komedi di mata kedua, kalau nem berabas, engkau berapa? Orang kai. Sekali dosa ini, ndupa poin rasa mena. Memang cantik, oh, cantik. Gabung. Ayo, gabung. Gabung. Cara iki. Baik, iso kena udang e. Iso kena we. Alae, alae. Kemarin aku 200 sisa na, ra sisa belanja kan? Iya, betul. Ada. Mojo tambah. Piti wara. Abu Uli yang paling kedudu. Wara, wara 1000, 2000, en bani ya. Wara ake. Mojo. Kalau mampu. Nanti pakai. Mampu. Abu Uli yang paling kedudu. Tempur apa ande? Pi. Ake ru'u nggomi. Ake ru'u nggomi. Demi mandi wede. Ora, ora, ora. Kola ampai. Kola, kola ampai. Au si susa ade. Osa ko hobi ta. Ini hina ra marang ko ade. Ya, baik, terima kasih. Mohon maaf, itu hanya hiburan mata doang. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, terima kasih ya, Mbak. Iya, Pak. Terima kasih. Iya, sama-sama.